Ano to calamay. Calamay ko. Sa iwas. Mahal ko calamay no holamay. 这个是榕树啊，榕树有很多种呢。 只有，不是，就只有这种的哦。 榕树有很多种呢。 我以为就只有这一种的那个品种。 只有它可以吃嘛。 哎，我在巴德上课。我在 巴德上课。 我也容易。啊，不一样呢。 这个，哎呦，哎呦。Soalan ako, 我上课那个。 怎么讲呢？ 哦。好。 好。也可以吃嘛，这个。 没有，我知道，我小时候有吃过这个。 O acangaway han koniya. Acangaway han koniya. Acangaway, 你看，好拿去。 O acangaway han koniya, makala acangaway, nama kapah to. 那个。 Ato cangaw sa, 那个 acangaway han koniya. 它那个下面不是果实？ 羊齿啊，对啊，那个羊齿。 我们叫 ma'ano ko 果啦。Pikola cangaw e. Ma'ano ko 肾什么？ 肾蕨。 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 Pako. 然后呢，你还有，no。 Cangaw e, ano, 然后呢，你的羊齿还有你身上的爱的花呢。 是生吃物。 Kalahanaan ko hatiniay kiya. Onini matiya pi, ya hana, ya Paywan 族。 Hay, hay, malay koni. Hay. Malay koni. Hay. 对啊。Malay. 不是那个讲。 O acangaway hanay koni. Acangaway. Kaci. A, nga'ay, nga'ay sowal sa ni koni. Ay, kaenen kora. 没有，我的意思说，nga'ay sowal sa ni. Cepelakay. 有，他们已经有了。 羊齿呢？肾蕨呢？ 他的是吗？没有，他的是毛柿子。 哪里有？哦，他要讲，对。他就讲，那， 毛毛的是那个。 那，你不是要讲那个？ 他的是山棕。 山棕啊。 毛柿啊。 山棕啊。 山棕啊。毛柿啊。Ngaceked han ako la tonges nira. 它的东西可以吃，哎。 很甜，hay。 那个每次去山上都是找 sa, pacamol haw ko. 找 pacamol. 盖过那个苦味啊。 Ano citama sa tomaan, hay. Hay. Pacamol, 没白讲。 没白讲。好。好，OK，你先弄，你先讲。 干嘛呀？Tangsoy, tangsoyan ya. Kamay ya. Caay, ora sangora. Ya fanoh nira. Sangora tangsoy. Ya, ya. 你看过 tangsoy 吗？ 我看 过 tangsoy。以前 tangsoy 呀，以前。Soy han no ya.